जंगुबाई अनि गुरु पांडुकुपर लिंगुना इदु पवित्र मासता मरटु दीक्षा वाटसेर मंतटु महनमेनु। इगे वेल्ले टाइम सेले काबट्टी नन्नु मुख्यंगा बतल मंतेन वलु अदे वेहंतुनु। नेडु मरटु पूस महनता दीक्षा जनेडो बाई गिर वाटवच्चु अनि दादली गिर वाटवच्चु। बारी इंजरितके जंगुबाई बाई आंदो, नेडो काली कंकली बाई आंदो, नेन पद्मलपुरी काको बाई आंदो। ते नेडो बाईने मरटु पूजा कीसेर मंतटो, यावत समदिरे, नेन आदिवासी समाजम समदिरगिरे, नेन दीक्षा वाली दायकी समदिरे, मरटु बाईन काल करसेर मंतटु। फर्स्ट पाते बाईन मरट मर्याद सेंतटु। काबट्टी नावु दादलिरो, नारनाटूर पाटलाल, महाजन, देवरी अनि पेरनूर कटडलीर, राजलीर, मोक्षलीर तेनु माने मायना बारी इंजरितके नेडो बाईक वाटतके बारी निन्नेन वरर जंगु वेहतोरकी वातरे सेलिगे कनक तुलसीराम जंगु इतोरकी बाईकु कटोड़ा इन्नो आला जासी बारी वाटसेर मंता, तला नोरंता, मल्ला बारी वाटंता इंजरितोर। कैक जोड़ी कीसी वेहचेर मंता समाजमुनो। नेन बाईन बारी मरट आला तेंडर अर्थमासे सेले। नेडु चेपुडु, चेपुडु पातेके विटाडिंतटो। नेड साटा बाटा जाति ताति तेके विटाडिंतटो। नेड साटा बाटा जाति मारोता वातेगिर विटाडिंतटो। म्हणजे बाईन बारी आला दिरसेर मनकटो। बाई, बाई की? बाई, बाई आंदो। तान बारी मरट बारी सेर मंतटो। इंके सुडर दीक्षा मंता, इद महनतगन पवित्रतग मंजे मंतटो। मला दीक्षा सुटी कीतेके होटलनाते तिंजर मंतर। जंगुबाई दीक्षा वाटवा इंजर बारी इंतिटो, नाकु बाधा अनिपिचंता। नरकनी तोरकी नीक वड़कुनत्ता, नन्ना मामा जंगुन वड़कंतनो। इद मिरट विवरिंची वेहवल अवसरम मंता। इद विवरिंची वेहवल अवसरम मंता। बाईक वाटवा इंजरे, समदिरे इंजर मंतरु। बाईक बगसोतेगिर फर्स्ट। नम सोनेक दबांतरे बतल बती हर नाटिक ऐतेक सोंजरल मंतोम। बाईक वाटवा, बाईक वाटवा। इतेके बारी वाटवा। मा पेद्दलगिर माकु उंदी मोदल नेटी असके तोलेतुरु माकु वेडिलकु सरी तोहता काड़की नेंडु ई सरीते वासेर मंतोम। उंदी नाक बतल करे मानते इंजरितेके अर्थमायो। नेंडु बाईक वाटतेक बेरेकुनो ऊसरानो। नेंडु बाईक वाटतेक बेरे ऊसरानो। बारी इंजरितेके इंके नन वाटतोन ते हर नाटे सोंजर मंतनो, समदिरु वक्ता केंचर मंतनो। ओकवेळ नन्नु वाटवकने नन्नु रोने मंदुन इंजरितके ना मार्सुर आड़मड ताकुंदूर तरे। अदु बोर सूड़ देते नंत नायते करे मायो के दीक्षा वाटते गिर उंडा वच्चु, तिंदा वच्चु, बतलो इंदु ननगिरे। अजेल लासी ननगे बतल कीतन की बसकैते पजे पजे सोंजर मंतोन ते ना मार्सु फर्स्ट मार्पु तत्तोन। फर्स्ट ना मार्सु नन मार्पु तत्तोन। मावरु काका जंगु मंतरु, ओरे साक्षात्कारम ओरे वेहनोर। बदमाश मतोर इंद्रवेली मंडल तुंते सपाय बोड़की। उंडोर आड़मट मतोर, बगने जात्रान सोते पांदुरगे कनक तुलसीराम जंगु मंदुरगे पांदुरगिरे आतोर बदमाश, बत्ती नेडु नना दीक्षा वाटतोन असके जंगु जंगुबाईन काल करतोन। जंगुबाई, नावोर मार्सुनु चोकोटा बुद्धि सेम। बदगिर बाई कोरकोंदवाला अदे, ना मार्सुर बेरेकुनु रोड पोरे कूड़वा गडगुड इंजर इंता। नेड मावरे दादलिर गडगुड कूड़ा अंतेर। मावरे दादले गडगुड कूड़ा अंतेर। आतल मनवा इंजरे पतुंदी बाई, बदगिर बाई बेरेकुनु अदे कोरकुनंत बती। इद दीक्षते वातके समदे बाईकना कोरिकल तिरनेरंतगो, मार्सुर फर्स्ट सुद्रे मांतरु। अरकत बरकत वांता, कांडी बांडी साड़ा कड़ी अंतरु। एजुकेशन ता डेवलप अंतरु बाई गिरे दीक्षा वाटतके। उंडे इद बाईना बतल इतेके जंगु, बाई गिरे दीक्षा वाटतके नेडु बदे मार्सुनकु गंडम संकट वायरु। गंडम संकट वायरु। गंडम संकट वायवल गिरे मरट बचो भक्ति कींतटोय, मा मार्सुन काल करतके आ बातल गंडम संकट वायवल गिर दूर अंता। उंदी एग्जांपल, बसकेतके दीक्षा वाटसी माउर जंगुरकुनु बरोबर साल वड़की सेले 2003। बारी इंजरिते नाव डगुर पेड़ी अद्दे साल दाक पुड़ता, 2002 तक पुड़तेके 2003 तक दीक्षा स्टार्ट आते दो दीक्षा। अद नाक बतलते पक्का गुर्तु मंता, सारो महना पापल, नन असके दीक्षा वाटा पर मके। ते असके अद्दे एद्दी कालुम बेरेकुनो, अद गंडी रोड तग बेरेकुन मा नाना जंगुल वेलन वोड़की मंदरु, सोनेके बंडित सोनेके एक्सीडेंट आता, नाना जंगुल नोमुर आतरु, मा जंगुल नोमुर आय मके। नन बतल इंजरितेके सक्रे पोर्त पेसिनेके डीवर निरुसांतोन की काल करंतोन पेन मूलतगा, अनि नावर मार्सुना रोजी काल करंतोन। रोजी हर रोनु बारिते गंडम संकट वायवल मते गिरे बाईना भक्ति तेंदलु दूर अंत। काबट्टी बाईकु समदिये मीर समदि जंगु बाईकु जरसी तेरे मार्सुना काल करे रोजी सक्रे पोर्सुनके, ओर माकु पेनु फर्स्ट जंगुबाई पांडुकुपर लिंगनाल तेरे फर्स्ट मा पेन बेरेकुन मावर मार्सुरे। काबट्टी मरटु मार्सुना सेवा कियना, रोत रोप बेरेकुन मरमेगातके पोराड मोरियल मनांतेरे, ऊरकुन मान सियना, काल करना ऊरकुन, माक पेद्दलके माक पेनकु नंगडल वेस्टर मंतेर मावर दादलिरु, मावरु पेद्दलके पेन। काबट्टी बाई बसकेत गिरे गौरवम सियना डग्गुकुनु। इंके बतल ना दातना करिता मंता, बाई बतल किंतंगे ते काडमड कुर्चिन कुदंता, वाते कटुट कोडते दुमु। अहान मनवकने जातिता मावा आचार विचारते मरटु ताकवल अवसरम मंता। बाईकते वेले सेले बती उंदितल उंदी नेन पोराड मनके ते मियकुन वेहकिट, कोरेकुन वेहकिटु। इदु पारंपरिक ताक्सेर दायना बारितेके साटपाट जातितगा आचार विचार मंता, काबट्टी नेडु माकुनु चोकोड मनंता बाईकुनु। आचार विचार सेल्वेके सेल्ले। इंके रेंडु मर्मिंग आतंगिते कतम बेके सिटीने हूड़सेर मंतट। बोर वेहनर आचार विचारु। ईतलु धर्मता वातेके, इदु जंगो लिंगो दीक्षता वातेके, आचार विचारता गोष्टिंग वेहंतेरु काबट्टी समदिरे बाई गिर दादलिर गिर वेहना। अरे, जंगो बाईना दीक्षा वाटना। नेंडु बारि जरिते जंगु इदु दीक्षा वाट वाटा चमत्कार गिर बाई वेले मंतंग। उंदी काल उन वाटा कमी आयवाल आयो इनवाल गिर गिरगे। बतली जरितेके अदनेटी मावरिंके रासी मड़ता मावर जंगुर वासी मंतेरु। ते बतली जरितेके पेन मावा धर्म सुटकीसी मरटु परधर्मते सोतेके, मावा धर्म सुटकीसी दूसरो धर्मते सोतेके, मावा धर्म माकुनु, मावा धर्मता पेन माकुनु सापन सींता, सापन सींता। ते बदे दूसरो धर्म आयो। मावय तोम्मेते गल लगा पुलाजी बाबना भक्ति कींदी नावुर सेड़मित्तुरु। नन गिर सोतोन गिर करे माचिले, नन गिरे गड्डगुड कूंदुनगा सोंजी वोड़की सेलेकी। ते बत्ती 2003 तगा दीक्षा स्टार्ट आतस्के मावर भगवंतराव नाननु अनि मावर सारदुनु मावर बावा अनि नावर दादा दुंदराव सार मेडमिक समदिरके वोड़की ऊर बतल इत्तेर चेड़ी कीतेर। अरे वीर बगेनल वोंतेर रा दीक्षा इंजर इत्तेर। अस्के 2003, इंके बचो सालक आता, 18 19 साल 20 सालकने वाता। वीर बत 4 रोजकुन करस्ता केल कीसेर मंतेर इंजर इत्तेर। बती जंगो बाईन सोंग वाता। जंगू बाईन सोंग वाता मावर बावन नागा इत्तोर अस्के। जंगू बाई वोनो रोतोर कांडिने पिसंग कीसी रोतल सोडिनल कीता। सोडितोर, रोतल पिसंग आ सोडितोर, बाई पिसंग इत्ते बताई पायवल तुंगवल सेले। मेंटलगा बरोबर सेले, रोतल सोडितोर। सोडितोर अस्के मावर सार सोतोर, बतल आता बहन बहन मामा इंजर इत्तेके, बतल इत्तेर सवरी पेनकुन काल करतोम। ओके, सवरी पेनकुन काल करतिटु, आयर मंजे तोर कितना वातोर। 3 रोज सूड़तोम, मुंडे सोतोम। बतल आता मी सवरी पेन इत्तेके आया परो इत्ता इंजर इत्तेर। मंजे इंगे बत पेनदुन काल करकी मामा इत्तोर। नावरे माड़सु बत पेनदुन काल करकी मामा इत्तेके नाक तिंके बताई वोड़की सेले, मिरटते जंगू बाईना दीक्षा वाटसेर मंतिर काबट्टी जंगू बाईन काल करसी मिरटे तरफ वालेरो नीवा काल पेअंतन इत्तोर नावर बावल नावर माड़सुन। अस्के नावर माड़सु बतल इत्तोर की सूड़ा मामा, 11 के 11 रोजकने नीवर कांडी ताक्सी वांतो, जंगू बाई तरंता। जंगू बाई तरंता। बत्ती निमे सानल वेरी दीक्षा वाटना इंजर इत्तोर। सानल वेरी दीक्षा वाटना इंजर इत्तोर। बत्ती 11 रोजकु इत्तेके 11 रोजकु नम परेशान आतो, मावा बेये गिर मंता, फोन कीते, मा बावल फोन कीतो, बा नावर कांडी वानुर सेलर, वरर वरर मरी सोडितोर बाहर इंजर परेशान आसेर मंतेर, अड़सेर फोन कीतेके। अरे कड़क भक्ति मत्तेके रा। जंगू बाईना 11 रोज कीतेके 11 रोज पोड़ सोनेके नलो करे मंता सूड़ाट इत्तोर। खराल जंगू बाई सत्य मंता काबट्टी माक आपति गंडम बतल गिर वायर, ते 5 ते रोजकु 11 ते रोजकु मिरटू पंडी पलवम तिंजेर उपास पियाट। मीवा गंडम संकट अंता, 11 रोजके नावर तादल बेरेकुन ताक्सी वातोर। बत्ती माने माचिल ऊरु। अर्थ माचिले, करे माचिले। मला ऊर बतल कीतेर इंजर इत्तेके सवरी पेन तच्ची मंदार, अगा बगा काल करतोम इगा बगा बतल इंजर इत्तेरु। अस्के नावाई उटनूरतगा जागातगा वासी मावर देवेंद्र जंगु मंतोर, मावर नाना जंगु समदिर वातेर। पेंदा पूजा कीतेर। इंके मिरट बहन सडपने वाते ईन पूजा कीसी उपासुट केवला तकी नाना इत्तोन। नम जंगू बाईना काल करतोम बत्ती नावुर सके सवरीना काल करसी मंतेर, बहन कीका इंजर इत्तोन। अगर ते सवरीना गिर मोकड़ी कीरी इर्तेरा, बस्केट दे जंगू बाईन काल करते, जंगू बाईना काल करे दादा। ताने मोकड़ी कीमटू, मला बदे उंदी दूसरो पेंदु निनके परेशान कींता। नेडु जंगू बाई, अरे बहन दाना इंजर इत्तेके दूसरो पेंदा कुड़े बताई कीनीर, उंडे बतल इंतेरु, जीवा सीनीरु, बतल कोयवल तुंगोलिर कीनीर ते 12 सालकु वायोर इत्तोर। नेट वेरी वायमकीन। इंके नावोरु चड़े मरिचि गेल उच्ची मंतोर, नावा अंगे मंता, नावा बेय मंता, वायना, वायना इंजर काल करतेरु। इंके पीतेरु, चो सालकने इंके पीतेरु। सूड़ाट जंगू बाईन चेड़ी कीतेके ईन परेशान कींता। काबट्टी दीक्षा वालिर बोरे मनकीट, मीकुन चेड़ी कीसेर सेलूर, मीकुन चेड़ी कीसेर सेलूर, जंगू बाईन चेड़ी कींतेर ऊर, जंगू बाईन। काबट्टी मिरेट बोरे बाधा पड़वाला अवसरम सेले। नावा सेलड़ मेग मंता युकुंते गोरंगा इंतेरू। बाईकु मिरेट बस्केटके बाधा पड़मटु। नाटकुन उंदी मंतिट, रंडई मंतिट, मूंद जनी गिर मंतिट, बत्ती बाधा पड़मटु, बताई आयो। माकुना जंगू बाई नीक इंतेरिंटु आला जाता इत्रोकोड़े निबहन मनंती तेगिरे तारताम सूड़ जंगू बाई तेगा 5 रोजना तोहंता। इदु जंगू बाईना चमत्कार। काबट्टी प्रति वरोट जंगू बाईना दीक्षा पीवल अवसरम मंता। वेले समय सेले काबट्टी नाकु सीता अवकाशमुनु मुगिंचेरे समदिरकुनु जय सेवा।